Meno ng'ama dhi rwako tino. Sa ko koth meno sino ai. Marwako wane oro manyien. Kameno. Kitudan, medi tudan. Kitueyan, medi tueyan. Kitudan, musau peritiyo. Finally, you made it home. Yeah, man. I don't know whether you remember me. I can't get it. What am I doing? Iran. Wagi to pesa. Kiti stage. Nitie wer. Nitie. Kata kana 100. Irangi mara. Wagi to keto pesa kiti stage. Kata mana pesa keto. Awuok e biro. Mena producer be. This is Ocean. Yeah, it's good. Kuno kabaka ya. Give me jam kana fire. I don't know. This is my favorite. Yeah. Amino biga apar. Ankwe mi iperform ka. Amino biga apar kaka akodi. Afwoyo. Afwoyo. Yeah. Amar music sana. Watema kila music matoro wero. Watema tema wero. Wanyuth music ben manage. Hey, whatever you want. I want to give this guy 10K. Hey, I need to take a pic with that guy. Call that guy. Jox, eh? Yeah. He's a good producer. You know, me, I love home music. So Hello, I don't have the message. Hello, mero jeko. 075 60 70 106. 106. That's good. Yeah. You have my number already. Men, give WhatsApp. Hey. Give this guy 10. Yeah, that's Thanks, man. Bless you. Yeah. Bless you. Ivan, he's my best guy. I can do this. The Bible says, Kibiro dano, areda, areda, una bino. Awacha, wacha, kukawa, kawa, areda, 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 iti chunyan, para chenda, uya kiti, konya, konya, para chenda. Hey! What a situation.